सत प्रकृतिक सत गही डहरे नू एकता खतरी नम्है दादा चितरंजन उराँव धर्म गुरु गही रूप नू इन्ना गोटे राजी नू कुद्दा कुद्दा धर्म मंजा गा बअदस। एंग्है नामे हके इंद्रजीत भगत और मंटू भी बानर। तो एंग्है पद्दा हके गितिलगढ़ और इन्ना बबस गही चम्बी चम्बी नू एका गे ईरकन ईस बबस गही दवले लेखा कार्य नन्ना और ईस गे संगे संगे जे धर्म अगुवा समाज अगुवा रअदस, जागृत रअदस, आस गही कत्था मेनर की एम इसन प्रेरित मंजकम और ई ददस गही संगे संगे डहरे नू एका गे आगे तरह बरचकम और ई ददस एमन पदभार चिच्चस और एंगन अध्यक्ष कमता चिच्चस और ईस ददस गही तहे दिल ती भी शुक्रिया अदा नन्दन। काहे कि इन्ना एरकम एम्है पद्दा के पानो हो कि ई बबस जब एम्है पद्दा नू ओन्टे आयो गे उपास अख़ेर की रहचा, पहले ते महा भी मल्ला लगा कि इदी गे उपास अख़ेर की रई अदिन, आद राँची नू रआ लगिया। उसके बाद आ आयो बाहरी बाहरी प्रोग्राम भी चिच्चा पद्दा नू, आलर गे पता भी मा रहचा, अदी चइल बरचर। जैसे बरचर, आज ई गी भी एम केरकम, ईर गी पूजा पाठ नन्ताना एरचकम, और ईर गी जैसे प्रवचन गुट्ठी मंजा, भजन गुट्ठी मंजा, और एरकम अउला कि बहुत अच्छा लगिया, और एम भी सोचकम कि ई बबा गर गने संगे संगे काना रई, बार के एरकम और संगे संगे चइल केरकम। जैसे ही बबस गी एम्है पद्दा के पानो आगमन मंजा, आ एड़ा नू एम्है पद्दा नू सबसे पहले झंडा एथरा हेरा आलर गे एड़पा नू, फिर ओन्टे पहनाइन रहचा, आ पहनाइन गे एड़पा नू फिर चल, ककड़ो भी चइल बरचा। ते एम सोचकम कि कहीं ना कहीं बबस गी रास्ता सही रई, इसीलिए एन्ने विस्तार गुट्ठी चिआ लगी, बार की एम भी चइल केरकम। फिर काते काते एम जैसे ही काला हेरकम, उसके बाद नू एमन भी ओन्टे आयो गी 7 दिन की करम उपास अख़रा, अख़ा करा। उसके बाद एम भी प्रोग्राम गुट्ठी नंजकम, बहुत अच्छा लगिया। कहीं ना कहीं फिर भी आधा आलर जमे इया ध्यान मा चिअनर, सोचनर कि मला इसे गलत रास्ता तरह होदस बार की। तो कहीं ना कहीं एम तो बहुत उल्ला ती, जैसे आयो, सरना आयो, चाला आयो गी सेवा पूजा नना लक्कम, और एरा लक्कम कि एम इकला हूँ चाला काना मा ननकम, काहे कि कभी कभी भी अम्बा लक्कम, फिर भी चाला काते रहतम। फिर भी एरकम कि ई बबस गी संगे अच्छा लगिया, ख़ने बहुत दवले लगिया, ख़ने एम ई रास्ता नू केरकम। और इसन एरकम कि जैसे बबस गी संगे संगे काना नू एम्है पद्दा के पन थोड़ा सा दुख तकलीफ मना लगिया, आरिन भी होचकम, ख़ने और भी अच्छा लगिया, काहे कि इन्ना ते एरदम कि कुँड़ुख़र गी मझी नू तो अरखी झरा ओनर की होरमर बेड़ारका रअनर, ख़ने ओन्टे आयो और ओन्टे बबा बहुत अरखी झरा ओना लगिया और बहुत लड़ाई झगड़ा मना लगिया। ख़ने इस बबसिन बाचकम कि एरा तो आर एकदम अरखी झरा ओनर की बहुत लड़ाई झगड़ा मन्नर, ख़ने बबस बाचस एंग्है गुसन मुड़मा ओन्दर की। एम आसिन होआ गे केरकम तो होआ गे बाचकम काला गे तो आस एकदम ओनर के एकदम उंखियस केरस। ख़ने आसिन जबरदस्ती एम ता खतरा की होचकम। असन खाली तीन टिप्पा अम्बा चिताचस, तीन खाली पुंप चिताचस, थोड़ा सा तिहिल चिताचस। 21 तारीख अगले महीना नू केरका रहचकम। और अउला दिन एरकम इन्ना गछला कि आस गी मइय्याँ एन्दरे सवारी चइल बरचा कि आयो बबर मइय्याँ कि इन्ना अरखी झरा गे अम्बियर चिच्चर। हे आयो बगरो, नीम भी कहीं ना कहीं धर्मेस बेगा नने एखन धर्म अगुवा कमार के तैदस, आर मइय्याँ विश्वास नना। काहे कि अगर मा विश्वास ननोर, तो कहीं ना कहीं नाम एड़ो बेड़ो मनते रओ, और एड़पा पल्ली नू सुख शांति मा ख़क्खरो। एन इन्ना ईरकन कि बबस गी पूजा पाठ नन्ताना ती बहुत ही अच्छा लगिया। काहे कि 21 तारीख उल्ला जो मुड़मा शाखा नू पूजा पाठ मनी, असन बहुत सच्चाई रई। से ले आयो बगारो, नेखय भी रोगे दुखे मनी, 21 तारीख उल्ला ने असन जरूर अंड़सके। काहे कि असन पूजा पाठ नन्ताना ती बहुत ही सुखे ख़क्खरी और बहुत अच्छा लग्गी। जब ते एन अख़कन, अउला ते एन एकसन हूँ मा अम्बदन और काते रअदन। और ईस धर्मेस मइय्याँ विश्वास नंजका रअदन, से ले असन ईरकन कि जे भी खेती बारी नन्दन, एंग्है गुसन एन्दरा हूँ रोजगार मल्ला। पहें भी धर्मेस गही लीला एरा, इन्ना एंग्है गुसन एन्दरा ही कमी भी मल्ला। एन्देरगे कि एन ईरकन कि बबस गही चम्बी चम्बी केरकन, रोजी रोजगार नू भी बहुत अथी मनी और ईरकन खेती बारी भी नन्दन, असन भी बहुत अथी मनी, से ले एन अक्खन केरकन कि धर्मेस नेकन हूँ धर्म के रूपे नू, धर्म अगुवा के रूपे नू तइकर आदस, आर गने संगे संगे काला, धर्म गुट्ठी नलख नन्ना बाचस, से ले एन ईस के संगे कादन और बहुत ही अच्छा लग्गी। नीम भी ओन संगे रआ और धर्म के ओन पैत नू एका, ताकि समाज नम्है मझी नू और जल्दी जल्दी परदू। जय धर्मेस। जय धर्म होरमारिन। एंग्है नामे तो फुलचंद रआ, एंग्है पद्दा को मेलानी मुर्तो पद्दा बना, नकिलेन रअदन, मांडर नू, अस्ते बरदन। और जब से बरचकन ई समाज नू, तब से खुश रअदन। और होरमा परिवार रअदन खुश नन्तोम बाकी लक्कर आदम, अब एरा दादा गनेम लक्कर आदम, एरदम, एम इन्दा बाव नकुन, इन्दा कत्था बाकी आगे। जय धर्म होरमारिन। एंग्है नामे सुरेश रआ हके, एंग्है पद्दा के गोड़ी। मोटामोटी ई आदिवासी सब प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा नू पछले छोरे ती बीच नू लोहरदगा क्षेत्र ती और जो रांची क्षेत्र ती एम शुरू शुरू व्हाट्सएप एन्देर बोले, यूट्यूब ही माध्यम नू ईरकाचकम और पहले बार एम्है पद्दा नू एम मेहकर रहचकम 10 जनवरी उल्ला। तो एमा गे यूट्यूब ही माध्यम ती एरा की बहुत अच्छा लगी रहचा। और अन्नेम 10 जनवरी नू एमा गे माने पड़हा दीवान से नीम मेंजका दर होय बिक्रम भगत जयंती। तो अइय्या मेहकाचकम और अउलन ती एम कुछ समाज नू मतलब एम बदलाव ईरकम और अउलन ती एम बहुत नम्है धर्म गुरु रहनर और होरमर ही अलग अलग तरीका रई। एम मोटा मोटी अंदाज नंजकम कि बाबर ही जो प्रवचन रई, आद थोड़ा हट के रई और होरमर ती बहुत खुशनुमा रई। तो अदिन एम बहुत पत्तारकम और एमागे लग्गिया बाबा ही प्रवचन ती धीरे धीरे नम्है समाज पौड़ांगे। तो एम उल्लेख पत्तारकम और कते जाओ गुना मन शांति कामना हेलकम और अक्कुन गिच्छा एम नन्ते रओ और नन्ते रओ। तो होरमारिन और उन्हें सौंसे जयंती जय धर्म बो।